Boozhoo, Waagosh indigoo, migizi indoodem, Gaa-zagaskwaajimekaag indoonjibaa. Ayi'ii noongom niwii-maada'oon yo'ow gikinoo'amaadiwin bezhig gaa-wiindamawishid niiyawen'enyiban. Weweni sa naa da-maada'ooyaan ge-gikendameg. Nashke naa, ingii-wiindamaag wa'aw niiyawen'enh. Nashke giishpin miinigooyan gegoo. Ingii-wiindamaag da-maada'ooyaan niiwing. Nashke giishpin miinigooyan gegoo, gidaa-maada'oon niiwing. Giishpin miinigooyan oshki-ikidowin, gidaa-gikinoo'amawaag niiwin geyaabi anishinaabeg weweni go da-gikendamowaad i'iw ikidowin. Naasaab giishpin miinigooyan oshki-mashkiki da-bimiwidooyan, da-aabajitooyan, da-wiidookawadwaa giiji-anishinaabeg, gidaa-gikinoo'amawaag geyaabi niiwin weweni da-aabajitoowaad, da-gikendamowaad o'ow mashkiki. Naasaab igo gaye giishpin gikinoo'amaagooyan nagamon, gidaa-gikinoo'amawaag niiwin weweni sa naa da-nitaa-nagamowaad, da-bimiwidoowaad yo'ow nagamon. Miinawaa ezhi-wiindamawadwaa ongow gekinoo'amawadwaa gewiinawaa inendaagoziwaad da-gikinoo'amawaawaad geyaabi niiwin. Mii keyaa weweni waa-aanikesing, waa-izhi-bimaadiziiwinagak onow gikinoo'amaadiwinan, nagamonan, mashkikiin, akina gegoo gaa-miinigoowiziyang anishinaabewiyang weweni go da-bimiwidooyang. Weweni go gaye giishpin chi-ginwenzh dazhiikaman gegoo, gikinoo'amaagooyan niibowa gegoo, dibishkoo go gikendaman da-manidookeyan imaa madoodiswaning gemaa gaye da-aabajitooyan chi-niibowa nagamonan, gidaa-gikinoo'amawaag niiwin weweni da-gikendamowaad gewiinawaa, da-manidookewaad gewiinawaa, da-bimaadak yo'ow, akina gegoo gaa-miinigoowiziyang. Mii inendaagoziyang da-izhichigeyang. Gidaa-gizhewaadizimin. Gaawiin eta go wiisiniwin, zhooniyaa, wegodogwen. Yo'ow gikendaasowin. Gidinendaagozimin da-gizhewaadiziyang ezhi-maada'ooyang akina gegoo gaa-miinigooyang. Nashke naa gaawiin ayaasiin awiya debendang gidinwewininaan, gidizhichigewininaan. Mii eta go inendaagoziyang da-bimiwidooyang. Ezhi-bimiwidooyang, gidaa-gikinoo'amawaanaanig giiji-anishinaabeminaanig weweni go da-bimaadak. Mii go minik waa-izhi-wiindamaageyaan o'ow apii akawe. Mii iw, miigwech. Thanks for watching today. I'm Anton Treuer. Let's keep in touch. I'm active on social media, and my website has lots of information on my books, speaking engagements, free Ojibwe language resources, resources for teachers, and more. Miigwech.